Deni dvjv̀m jv́nglv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 3 tut 7 ciq kèní 15 ciq vdòng taq kèní íe. Ngàí nà svng nà nø angshv́l gv́lshì ràe wvng nø vl bǿngà rvtnø mènà tiqshì ni. Nv̀mbø̀ng nø ang wá mvyǿ yv́ng svng wà nø angshaq nàí ètáò we ínìgø kàyv́ng kèní wa ráì we nvng kàyv́ng svng wàv̀m we nø mèshaò. Pvlaqcèí vgálshaq svng gǿ vrv̀m gø welòng døni íe a lòe. Nikodimuí ang svng yadv́ng pv̀n nø kadøwa bøn lvdaq ni a lòe. Yesuí vtà ngò nø ang svng nà nø Israel dvcì kaq shvngøtshú tiq pè èí we yadv́ng pv̀n svng mèrà lò ma. Ngàí kadøng v̀lvtnøng nøngmaqí nø sháì lòng shø̀nì nø yv̀ngì lòng dv̀ng shvkse wáshàì we nøngmaq shvkse kà svng namaqí mènàtòshà. Namaq svng ngàí rvgaq tø̀m taq í rì shø̀nò nø dv́ng mèkv́mnøng nìnø muqlàng taqlap nvng cìngrì shø̀nò nø téwà kadøwa lekv́mnøng nì. Muqlàng taqlap mø vl yv́ng kèní lashì daqì we vsvng angcè pè wa mv-í nìnø muqlàng taqlap svng rvlv́ng lú nò we kagǿ gø mv-vl. Rvgaq mvgong móng gø Moshií vbø̀ hà ngò dø tiqdvchá vsvng angcè pè gø wedøni hà ngò we vhǿm ràe. Pàwálv́m wani ang kaq kv́m vsvngí dv́ngte nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt íe. Tá bǿshà we mòngkà svng mvngú nø shøn mvyøng we taq mòngkà ciq taq tá bǿshà dø vní baq wà baq shøqshì we dvng kèní dvshvtshìlv́m wàí. Nv̀mbø̀ng nø kàlvp kèní dì nø kàlvp svng wà we mvsháshì pà dø Pvlaqcèí gálshaq rì gø wepà dø íe wa lòng shà lúnshìe a lòe. Vshv̀ngrì taq nø shálv́m angciq dvng v̄le wa lòng shà lúnshìe. Pv̀n vrv̀m taq nàkokò kvt wa, yv̀ngò kvt wa, pvnv́mò kvt wa, vrá nø táò kvt wa kv́m íe. Kv́mì we dv̀ng nvng cing we nvng Gvray dv̀ng nvng cing we taq nø tòshøn bǿshà rì mvdv̀m télv́m v̄le wa lòng shà lúnshìe. Kàngpè Yesu wa we nø nøngmaqí sháì lòng shø̀nì nø yv̀ngì lòng dv̀ng svng shvkse wáshì we ínìgø vsvng rìí nø shvkse kàrì svng màtò yv̀ngò mvkv́m yv̀ngì we lòng shà lúnshìe. Rvgaq tø̀mrìí shø̀nò nø dv́ng mèkv́mnøng kvt kèní nø muqlàng taqlap nvng cìngrì shø̀nò rì nø téwà kv́mlv́m rvzaqe. Wervt nø nøngmaq shvngbe nø Kàngpè Yesuí shvngøt dvtú rì svng tøptøp wa kv́m nø vtòshì lúnlv́m dvpvt Gvray yv́ng kèní jejú røtshìlv́m dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.